ပီႈၶဝ်သမ်ႉမီးပၼ်ႁႃဝႆႉ ၼႃႈၶႃႈသမ်ႉမီးသိဝ်သေဢိတ်းၶႃႈ၊ ၽိဝ်ၼိူဝ်ႉၼႃႈၶႃႈသမ်ႉပဵၼ်ၼႃႈႁႅင်ႈလႄႈ ပဵၼ်ဝႆႉၼႃႈၾႃႉ ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈဢေႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶၼ် ၵၢၼ်တီႈႁဝ်းပဵၼ်ပၼ်ႁႃၼႃႈၾႃႉၼႆႉၼႆၸိုင် မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈဢမ်ႇယူတ်းယႃလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇဝႃႈႁဝ်းတွင်ႈလူဝ်ႇလႆႈလိူၵ်ႈ သၵိၼ်ႇၶႄႇ ႁႂ်ႈမၼ်းထုၵ်ႇၽိဝ်ၼိူဝ်ႉၼႃႈႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈႁဝ်းႁူႉဝႃႈၽိဝ်ၼိူဝ်ႉၼႃႈႁဝ်းႁႅင်ႈလႄႈမီးၼႃႈၾႃႉဝႆႉၼႆၸိုင် ဢၼ်လွင်ႈယႂ်ႇသေပိူၼ်ႈတီႈသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵိၼ်ပၼ်ၼမ်ႉဢိမ်ႇဢိမ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈၼွၼ်းပၼ်တႃႇၼွၼ်းဢိမ်ႇဢိမ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈတေလႆႈၸႂ်ႉပၼ် သၵိၼ်ႇၶႄႇ ဢၼ်တေတိူမ်းပၼ်ထၢတ်ႈၼမ်ႉတီႈၽိဝ်ၼိူဝ်ႉၼႃႈႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႈၾႃႉႁဝ်းၵေႃႈမၼ်းတေသႂ်ၶိုၼ်ႈဝႆး ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ တီႈၼွင်ႉမွၵ်ႇဝၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ သၵိၼ်ႇၶႄႇ တွၼ်ႈတႃႇၼႃႈၾႃႉၼႆၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈတေပၼ်ၵိုတ်းၵၼ် သေႇရမ်ႇမၼ်း ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၼႆၸိုင် ဢၼ်တီႈတဝ်ႈၼမ်ႉသႂ်သႂ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼႃႇ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈယႃႈယႃၼႃႈၾႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေပဵၼ်ယႃႈယႃ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽိဝ်ၼိူဝ်ႉၼႃႈႁဝ်း ဢိမ်ႇထၢတ်ႈၼမ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေတိူမ်းပၼ်ထၢတ်ႈၼမ်ႉလႄႈ မၼ်းတေတိူမ်းပၼ်မွႆႇသျႃႇ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈၼႃႈႁဝ်းသႂ်ၶိုၼ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေလႆႈတႃးပၼ်ၵၢင်ဝၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈတေလႆႈၸႂ်ႉပၼ်ၶရိမ်းႁႄႉလႅတ်ႇ ၵုမ်ႇၵုမ်ႇထူၼ်ႈထူၼ်ႈ။ ၵူၼ်းမီးပဵၼ်ပၼ်ႁႃၼႃႈၾႃႉၼႆႉၼႆၸိုင် တေလႆႈတႃးပၼ် 1 ဝၼ်း 2 ပွၵ်ႈ ၶႃႈၼႃႇ။ တႃးပၼ် 1 ဝၼ်း 1 ပွၵ်ႈဝႆႉ ဢမ်ႇၵုမ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈပဵၼ်တဝ်ႈသီႇၸဵင်ႇၼႆႉသမ်ႉတေပဵၼ် တွၼ်ႈတႃႇဢီႈသင်လႃႇ ဝႃႈၼႆၸိုင် ၽိဝ်ၼိူဝ်ႉၼႃႈႁဝ်းၼႆႉၼႆၸိုင် မၼ်းတေမီးသႄႈတၢႆၶႃႈၼႃႇ မၼ်းတေပၢၵ်ႈပႅတ်ႈသႄႈတၢႆလႄႈ မၼ်းတေႁဵတ်းႁႂ်ႈၼႃႈၾႃႉႁဝ်းၸၢင်ႇလူင်း ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉတေလႆႈၸႂ်ႉပၼ်ၵၢင်ၶမ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တေပၢၵ်ႈပႅတ်ႈသႄႈၵဝ်ႇႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉသမ်ႉတေပဵၼ်ႁၢၵ်ႈယႃႈယႃ တွၼ်ႈတႃႇတေၸွႆႈပၼ်ၵူၼ်းပဵၼ်ပၼ်ႁႃၼႃႈၾႃႉ ၼႃႈမဵတ်ႉငႃးလမ် ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းၼႂ်းမၼ်းၼႆႉ တေပႃးႁၢၵ်ႈယႃႈယႃ ၸိူင်ႉၼႆဝႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိၼ်ႇသိၼ်ႇၼႆႉၼႆၸိုင် မၼ်းတေၸွႆႈလႆႈၼႃႈၾႃႉလီ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈမၼ်းတေပဵၼ်ဝႆႇတႃႇမိၼ်ႇလႄႈ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈၼႃႈႁဝ်းသႂ်ၶိုၼ်ႈလႄႈ ဢၼ်ၼႆႉတေ သွင်ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ မၼ်းတေပဵၼ်တူဝ်ၸွႆႈၵူၼ်းပဵၼ်ပၼ်ႁႃၼႃႈႁႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဢသၢၵ်ႈဢႃႇယုႁဝ်း 40 ၶိုၼ်ႈၼိူဝ်ၵႂႃႇၼႆႉ တိုၼ်းတေမီးပၼ်ႁႃၼႃႈၾႃႉ ၼႃႈမဵတ်ႉငႃးလမ် ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵၢၼ်တီႈႁဝ်းတိူမ်းပၼ်ထၢတ်ႈၼမ်ႉၽိဝ်ၼိူဝ်ႉၼႃႈႁဝ်းၵေႃႈ လွင်ႈယႂ်ႇၼႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈတေႃႇထိုင်ဝၼ်းထီႉ 30 ၼႆႉၼႆၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈ တႃႇ 1 လိူၼ်ၶႃႈၼႃႇ ၶရိမ်းႁႄႉလႅတ်ႇမၼ်းတေလႆႈသွင်ဢႅပ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈဢၼ်ၼႆႉတေလႆႈတႃႇသွင်ၸုမ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼိုင်ႈၸုမ်ႇဢၼ်ၼႆႉၼႆၸိုင် တေလႆႈၸႂ်ႉတႃႇ 15 ဝၼ်းၵူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ တေလႆႈၸႂ်ႉသွင်ၸုမ်ႇ 1 လိူၼ်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၵွၼ်ႈသီမၼ်းၼႆႉသမ်ႉ တေလႆႈသွင်ၵွၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼႃႇ သိုဝ်ႉၼိုင်ႈၵွၼ်ႈထႅမ်ၼိုင်ႈၵွၼ်ႈ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ တႃႇ 1 လိူၼ်ၼႆႉၼႆၸိုင် မၼ်းတေတူၵ်းယူႇငိုၼ်း 155,000 ၵူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႂ်ႉၼိုင်ႈၸုမ်ႇၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းတေႁၼ်ၽွၼ်းလီဝႃႈ မၼ်းထုၵ်ႇၼႃႈႁဝ်းလႄႈ ၼႃႈႁဝ်းတေသႂ်ၶိုၼ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶူဝ်းၶွင်သၵိၼ်ႇၶႄႇ ဢၼ်တီႈၵႂႃႇလတီႇၶႅမ်ႉၼႆႉၼႆၸိုင် ၸႂ်ႉ 5-6 ဝၼ်းၵူၺ်း မၼ်းတေဢမ်ႇႁၼ်ၽွၼ်းလီမၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေဢမ်ႇၵိုင်ႉၵၢင်ႉႁၼ်ၽွၼ်းလီမၼ်းဝႆး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေလႆႈၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းၵႂႃႇလွႆးလွႆး ႁႂ်ႈႁူႉသိုၵ်းဝႃႈ ၼႃႈႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေသႂ်ၶိုၼ်ႈမႃးၵမ်းလွႆးလွႆး ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ